Динна узби, шукру вяхъаб Аллагьки, нушаб кадихьнила дява жамягӀят дарс ахъдикибил. Ишгъуна Аллагь нуша гӀяхӀгъуз нушала гъаштарбил. Нуша бусурманти дарибил, нуша МухӀяммад идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, уммат дарибил. Иншаллагь, ишбари гӀяхӀвай адамла, бусурман адамла хӀекь сесен урарал хӀебизикиб хӀела, ихтарики кафир адамла сесен урарал хӀебизикиб хӀела, рахли кам-камли гьанбушни. Бухарила хӀядис леб, Абу Гьурайра курсиби, Алла Расул кибли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Кьиямала бари ца эсесекӀулгар Адам идбаг гӀялайгьиссалам хӀейруй. Сунезе, сунела зурриятт кибяхъ укӀар, укӀар зурриятизе. Иш ишала дудеш Адам сай или, гӀялайгьиссалам. Адам идбагзе укӀар-укӀар Аллагь гӀязза ва жалла, хӀуни хӀела зурриятизе кан жагьаннамлизе хӀебиэнти адамти дураили. Адам идбаг гӀялайгьиссалам укӀар Аллагьизе, я Аллагь, цецад адамти дураишери укӀар-укӀар. 100-изе кан 99 дураили укӀар. ИхӀев хӀела Алла Расулни букӀар, 100-изе кан 99 дураила жагьаннамзе кан, нушазе кан чекуланра жагьаннамзе укӀар. ИхӀев хӀела укӀар: «إن أمتي في الأمم كالشعرة البيضاء في الثور الأسود». Умматуназе кан дила уммат букӀар, цӀудара бугъалике ца цӀуба гъизгъуна саби букӀар. Ил кафир адамлис, Аллагьла аятме хӀекирхӀябал адамлисра цӀакьил хасил гӀязаб леб саби. Ихтила беркеси бурар кьар гъислин букӀуй. Гъислин букӀуй саби, динна узбе, их саби жагьаннамла адамтала даргизе кадашти шаха, хӀиме, ихти чебалхъулра адамти кафирти. Их сабуна Кьуръа аятра хӀукмураби. «وليس له اليوم هاهنا حميم إلا طعام إلا من غسلين». Их гъислини кан беркеси бурхӀебурар кьар ихтис. Чула гушдешла цӀакьдешуни се барес леба, вужав кьар их. Их бекӀуни гъайра цӀакьбиркьар дила. Къин теке гъайра Аллагь укӀар Кьуръайзе, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون». Илдигъунти укӀар кафирбубти, дила аятмачуни къянадарибти укӀар, ихти жагьаннамла бегӀти саб карти, постоянно ха жагьаннамлиз бар укӀарти, дураверхни агали. Их мунафикьуна гӀяхӀцадра лебал, тяниши хурабарли. Нушани балагьти муртӀеш, Палестина дов савуб хӀелал, сецад мунафикьуна ачухъула, яхӀудуна сарризурти. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا». Мунафикьун хӀекьла укӀар, жагьаннамла вегӀлара цӀала удила бурар укӀарти, даже кафирти кемра удила. Чус кумекбарес адам уркӀи аргу укӀартани. Сурату Нисаизе Аллагь укӀар: «ومن أصدق من الله حديثا». Аллагькиман гӀял марчи, Аллагьлайкиман гӀял марта гъай гъиза леру укӀар. Нушан балагьра, нушала Алла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, вегӀла марчи адам сай адамтескан. «لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Сунескан вахӀю вакӀилайкан бурхӀевуркӀар секӀал Алла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Гьанна Алла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бурибти секӀал нушази хӀядисмезе, Кьуръантазе. Ихалеб анцӀукь ахират хӀекьизи гъайикӀуй, ихе хабарали ахиратли гӀяхӀбай бурар. АнцӀукьунар гьалжанна хӀекьизи гъайдикӀутая, жагьаннамла хӀекьизи гъайдикӀутая. Жаннатла агьлула нигӀматуназе, жагьаннамла агьлула гӀязабтази гъайикӀуй. Адам убхӀели, ребкӀибхӀели, адам ихибхӀели, ахъа мицӀириуси адам, рухӀ чарбатур сари. ХӀисаб-суалличи сари, ахъа ихтилатлизи секӀултеке, ихала адам кафируйси нушан балагьра, Алла Расул хӀядисмезе, Кьуръантазе дакӀибти насани сарти. Гьанна муъмин адам укӀар, сунела мицӀирварибхӀели хӀебизе, ихичу кӀел малайками бухъти. Нушама Мункар Накир ихти, ихизе хьарбиукӀар: «من ربك وما دينك وما نبيك؟» ХӀела Аллагь чи сай или хьарбиукӀар, хӀела дин се саб или хьарбиукӀар, хӀела идбаг чи сай или хьарбиукӀар. Их муъминти адамти ихти хӀисаб-суалзе кан жагар гъуйкевиркулка. Муъмин адам укӀар-укӀар, дила Аллагь сай или, дила дин ислам саб или, дила идбаг МухӀяммад идбаг сай или, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ихъа вегӀли гъайра кайбукӀан, ихти Мункар Накирни: «ما علمك بهذا الرجل؟» Их МухӀяммад идбаг кевла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, се секӀал балалда хӀуни? Се адам сай их ил хьарбаибхӀели, муъмин адамли вуру укӀар хӀебизе, их МухӀяммад идбаг сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀекьил дини кел вакӀуил нуша дартушес. Нушани их марварира ил буру, нуша Аллагь Расул аку даттихира ил буру. Нуша муъминтар саржа, нушани ирхъабтар Аллагь Расулке, нушаб Аллагь Расулке ирхъаб хӀела Аллагь Расул даттихи веле, нушани бахура укӀар муъмин адам, нушаб гьалжана унза ибкни. Ихъел муъмин адамзи гьалжан кивяхъу укӀар, иш гӀямир сабиле, их гьалжази вархьайхъи манихъ, жагьаннамра кивяхъу укӀар. Рахъра Аллагь Расулке, Аллагьке, Аллагьла аятмике кафир урил вадакӀи, иш жагьаннам гӀямир урили, их жагьаннамра кивяхъу укӀар. Гьанна хӀу жагьаннамзе вархьейрен, хӀуни Аллагь Расулра марвардени, дагуна марваде, дила аятмер мардардени, гьалжазе вашел вашахъу укӀар. Ихтарке кафир адамбизера хьардугарти, кӀел адам акӀила, Мункар, Накир. Кавиру укӀар ихтис мякьла, хьардуга: «من ربك؟» ХӀела Аллагь чи сел хьарбикӀар кафиртази. «ها ها لا أدري». Нуни хӀебалас, илцад хӀемашули, нуни хӀебалас шайли буру укӀар хӀуни кафирни. «ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟» ХӀушаз чу вархьавил идбаг чи сай или хьарбикӀар гьайра. Нуни хӀебалас шайли укӀар кафир адам. Зуврезекан тӀама дируй, адамли тӀама диру укӀар. «أن كذب فأفرشوه من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار». Буруш буша илис хӀебизе, жагьаннамла цӀализекан, жагьаннамла се, селис цӀалис духӀнайрхьахъи, се или. Сунес жагьаннамла унзурби гьаргдарайрулра укӀар. УзцӀардешла къиянтази ухъна цӀакьла гӀязаб кибакӀуб бархӀизи хӀебизе. ХӀятта хӀебни гъачӀил укӀар, бургъунти цалиса духӀна дархьсан. Ихала вирху бархӀи ке, их кафир адам ке, вахъниликевла машрикь, магърибла ургала бубти адамтани викьу укӀарих. Адамтанани жинснира, инсантала жинснира, адамтала жинснира калки левсахъни викьу укӀар тӀама. ВахъхӀи хӀед гӀянжуру укӀарих, ихла вахъхӀи ну цӀакьдеш секунд. Ихъел гьайра шарда тулешла мицӀирла гьайра гӀязаб викьула, хун гӀязаб кибирахъу кафир адамизи. Гьайра иш Абу ГьурайразикӀур хӀядис леб, صلى الله عليه وسلم. Аллагь Расул замайке агарте кӀел синтер кьуша, гьанна дакӀубте къая. Аллагь Расул замайке лебтани укӀарахъути. Ти жагьаннамла агьлузе кадунсанти кӀел синт. Ца-ца укӀарахъути хӀяйва къуйрукъуна унтачал, гӀяршмакунача пахрукӀути, дивини тӀабунтеке. Садтар хӀекь агала просто пахрукӀуцад, гьанна, гьанна думурте дируланти. Ца къайхъун сабкар. Цай къалабкар хьунрадумте, сай чӀянкӀуте. ЧӀянкӀуте бяла палтар кикӀусари. ГъачӀте палтар, яра гъантӀаби, камки бакӀуте. Ихтира жагьаннамла агьлузе курагу. Гьалжанала гягӀ укӀар, гӀяхӀял гьарахъумилике лявис укӀари. Их гягӀра сунтӀа хӀебиркур хӀуни. Нушаб жагьаннамла гӀязабтазикан берцинраим, динолзи дехӀеба кьандируй адамлис, бегӀтачил вайкьуй адамлис, зина кедаиму адамлис, наркотикуначи ируй адамлис, някъби гьаргла, хъяба гьаргла башути хьун адамтас. Нушанки вегӀ усадас баз башути бубши тяхӀярагар лебра. УрхӀебрулера тяхӀярагара ихцадра вайцаб. Телефонта вяхӀхӀяхъунта телефонтара асубиргу саби. БегӀтани телефон лебла ахъес хӀебира яхъини. Се дигар биру? Ихтарки я дехӀнахътар дила, нушан шагьарес бархьур хӀянчи узахъсила, я наркотикунача, я се дигар журала секӀултача гъудурбуса ахъти. Илдар электрон, гьар адам укӀуя. ИтнагӀябра икӀулус хӀяшо ахӀерра дила электронный сигарет ургуса. ХӀярам сар чи дина узахъти, сурала диан хӀярам сай. Кидал нушан далхӀедалти умелехъла, нур сандукар сарукар жура-журалахъти. Нушаб Аллагьу ТагӀялани масъулиятдеш бикиб саби, кьиямала бар хьарбиуса, нушаб рузбала хӀекьлизи, унрала хӀекьлизи, сесен хӀеруди барад ихтикили. Цица гӀялим адаму лера жагьаннамлис хъусриси, хӀекьун адам, ахъли хӀекь бар хӀебарахъула. ДехӀеб дурала рурсар хьунрадумти, хъяб гьаргла дируса дехӀеба. Ши Аллагьу акбар, някъбатурси ишмел гьаргбурсар. Иш шила удила мер гьаргбара дехӀеб дуртӀени. Ондавала хакин дехӀеб дирара дехӀеб дуртӀени. Ишмелкан кьапӀарсан, иши сугла кьапӀарс хӀевни мадан, вара ахъукан кьапӀарс кивиахъу. Косынка, кура косынка буса, прозрачный гъуна, хӀябла кам киви журала. Ихунтачара дая дура дурартала. Аллагьли ахъикум нуша декӀар дураркес, Аллагьли хъарваркьяс дуахъес. وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين.